حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سٕنٛدِ وفاتُک اصلی وقت کُس چھُ؟ کُس ڈیٹ چھُ یُس زن معتبر ترین ڈیٹ چھُ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سٕنٛدِ وفاتُک؟ تہٕ سۭتۍ سۭتۍ أسۍ اہل تشیع کیازِ چھِ ایام فاطمیہ مناوان؟ کیازِ چھِ ایام فاطمیہن منٛز اسہِ مثلِ عاشورٕکۍ پٲٹھۍ جلوس کرٕنۍ؟ کیازِ چھِ اسہِ رہبر معظم سٕنٛدِ مطابق ایام فاطمہ تِتھے کٔنۍ مناوٕنۍ یِتھ کٔنۍ اکھ اہل تشیع عاشورہ مناوان چھُ؟ یِم کینٛہہ کتھٕ کرو أسۍ أزکِس یتھ درسس منٛز بیان۔ ولی دوستن چھِ حتمن یِوان گزٲرش کرنہٕ کہِ حتمن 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 کٔرۍزیو یہِ ویڈیو پننٮ۪ن یارن دوستن سۭتۍ شیئر، تاکہِ تِم تہِ گژھن یِمو کتھو نِش آگاہ۔ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله وصلى الله على أهلها۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ امید چھِ سٲری دوستان و عزیزان آسن بخیر و عافیت۔ یِتھ کٔنۍ زن اسہِ پتھ کُنتھ کینٛہہ پروگرام ٲسۍ چلان تاریخِ اسلامٕکۍ، یتھ منٛز تہِ یتھ دۄہس پٮ۪ٹھ تاریخِ اسلامکُے بیاکھ اکھ بحث کہِ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کتھ دۄہس پٮ۪ٹھ چھِ ییٚمہِ دُنیا رۄخصت کوٚرمُت۔ اسہِ نِش چھِ تقریباً 10 پٮ۪ٹھ 15 ڈیٹ میلان، یِمن منٛز ونان چھِ ییٚمہِ دۄہ چھِ حضرت زہرا سلام اللہ انتقال کوٚرمُت، ییٚمہِ دۄہ چھُنہٕ کوٚرمُت، ییٚمہِ دۄہ چھُنہٕ کوٚرمُت۔ یِم سٲری ڈیٹ چھِ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ شہادتہٕ پتہٕ۔ ولی یِمو منٛز چھِ ترٛےٚ ڈیٹ تِم یِم زن زیادٕ معتبر چھِ، یتھ مثلاً کینٛہہ چھِ ونان 40 دۄہہِ پتہٕ حضرت پیغمبر سٕنٛدِ پتن، کینٛہہ چھِ ونان 75 دۄہہِ پتن، کینٛہہ چھِ ونان 95 دۄہہِ پتہٕ۔ ولی یِمو ترٛیٚیو ڈیٹو منٛز تہِ چھِ زٕ ڈیٹ یِم زن واریاہ زیادٕ معتبر ترین چھِ۔ یِمو منٛز گۄڈنیُک ڈیٹ یِم زن پیغمبر سٕنٛدِ پتہٕ 75 دۄہہِ گژھان چھِ، یتھ زن ونان چھِ أسۍ 13 جمادی الاول، یُس زن آز چھُ۔ یتھ متعلق ہم شیعہ حضرات تہِ چھِ ونان، آ، ییٚمہِ دۄہ چھُ أمۍ سُنٛد وفات، ہم اہل تسنن حضرات تہِ چھِ ونان، ییٚمہِ دۄہ چھُ وفات۔ ولی امہِ پتہٕ بیاکھ اکھ ڈیٹ، یعنی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ پتہٕ 95 دۄہہِ، یتھ متعلق اہل تشیعن ہُنٛد اعتقاد چھُ کہِ یہِ چھُ معتبر ترین وقت، یہِ چھُ معتبر ترین ڈیٹ، ییٚمہِ دۄہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا ییٚمہِ دُنیا رۄخصت کوٚر۔ یِتھ کٔنۍ زن سارنٕے پتہ چھُ، حضرت زہرا سلام اللہ علیہن کِتھ کٔنۍ کوٚر وفات، کِتھ کٔنۍ گٔے تِم ییٚمہِ دُنیا، کِتھ کٔنۍ گٔے تِم شہید؟ وفات ونو نہٕ کینٛہہ، شہادت کِتھ کٔنۍ لبکھ؟ وۄنۍ یُتھُے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ پتہٕ، یہِ چھُ سارنٕے پتہ، یُتھُے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ پتہٕ دُشمنو امیر المؤمنین علیہ السلامس پٮ۪ٹھ ہیٚژے حملہٕ کرُن، ولی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا بنے ٹھوٚر منٛز باگن۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا دفاع کرنہِ پننِس خاندارس امیر المؤمنین علیہ السلامس نہٕ کینٛہہ، بلکہِ پیغمبرس پتہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس وصیس، تٔمۍ سٕنٛدِس جانشینس، تٔمۍ سٕنٛدِس خلیفس، بلکہِ ولایتس آیہِ دفاع کرنہٕ۔ امے موٗجوٗبن چھِ ونان، حضرت زہرا چھےٚ گۄڈنِچ شہید مدافع ولایت امیر المؤمنین علیہ السلام، یعنی سۄ ییٚمۍ پنُن پان دیُت حضرت امیر سٕنٛزِ ولایتہٕ خٲطرٕ، سۄ چھےٚ گۄڈنِچ شہید حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ لُکو کوٚر أمِس پٮ۪ٹھ حملہٕ، اَتھ مکانَس پٮ۪ٹھ، اَتھ گَرَس پٮ۪ٹھ۔ اَمہِ موٗجوٗبَن، اَمہِ پَتَن کینٛہہ چھِ وَنان، دیوارَس تہٕ دروازَس منٛز باگ آیہِ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا۔ کینٛہہ چھِ وَنان، زٔمیٖن تہٕ دروازَس درمیان آیہِ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ حضرت محسن، یُس زَن شِکمَس منٛز اوس اَمہِ ساتہٕ، سُہ تہِ گوٚو شہیٖد۔ تہٕ اَمے ضربہٕ کہِ وجہ سۭتۍ، یُس اَمہِ دروازٕ سۭتۍ ضرب لوٚگ، اَمے سۭتۍ کینٛژھن دۄہَن حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سُنٛد تڑپُن تہٕ تَمہِ پَتہٕ ییٚمہِ دُنیا انتقال کَرُن۔ یہِ چھُ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سٕنٛدِ وفات گژھنُک وجہ۔ وۄنۍ چھِ یَتھ منٛز اکھ کَتھ یِوان، مقام معظم رہبری امام خامنہ ای چھُ وَنان، اَسہِ ہسا پَزِ ایام فاطمیہ تِتھ کٔنٮ۪تھ مناوُن، یِتھ کٔنٮ۪تھ عاشورہ مناوان چھِ۔ اَتھ کیٛاہ وجہ چھُ؟ اَسہِ کیٛازِ چھِ یِم دۄہ مناوٕنۍ تِتھ کٔنٮ۪تھ، یِتھ کٔنۍ أسۍ عاشورہ مناوان چھِ؟ اَتھ چھِ کینٛہہ وجہ، اَتھ چھِ کینٛہہ فلسفہٕ پٔتۍ کِنۍ۔ ییٚمہِ موٗجوٗبَن امام خامنہ ای سُنٛد فرمان چھُ یہِ کہِ اَسہِ پَزِ مناوُن ایام فاطمیہ تِتھَے کٔنٮ۪تھ، یِتھ کٔنۍ أسۍ عاشورہ مناوان چھِ۔ یِمن چیٖزن کُن چھِ اَسہِ فِکر کرنٕچ ضروٗرت، دِقت کرنٕچ ضروٗرت۔ ؤلِو وٕچھو یِم چیٖز کٕم چھِ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ اَسہِ یِم چیٖز رلٲوِتھ چھِ تھاوٕنۍ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ اَسہِ ایام فاطمہ تِتھ کٔنۍ چھِ مناوٕنۍ، یِتھ کٔنۍ أسۍ عاشورہ مناوان چھِ۔ یِمو منٛز گۄڈٕنیُک چیٖز چھُ اَسہِ، عاشورہ اوس لُکن نِش چھُپِتھ۔ عاشورہ مناونہٕ سۭتۍ، عاشورہ کرنہٕ سۭتۍ، جلوٗس یُتھُے برونٛہہ کُن آے، لُکن خٲطرٕ گوٚو عیان۔ لُکن توٚر فِکرِ، کیٛاہ تھانۍ چھُ اوسمُت عاشورُک دۄہ۔ لُکن توٚر فِکرِ کہِ عاشورہ چھُ اوسمُت کُس تام دۄہ، ییٚمہِ دۄہ کیٛاہ تھانۍ گوٚمُت چھُ۔ گوٚو، یہِ ایام فاطمیہ مناوان أسۍ عاشورٕکۍ پٲٹھۍ، تاکہِ لُکن ترِ فِکرِ کہِ ایام فاطمیہ چھِ کیٛاہ تھانٮ۪تھ، تاکہِ لُکن ترِ فِکرِ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا چھِ ٲسمٕژ کۄس تام شخصیت، تاکہِ لُکن ترِ فِکرِ کہِ اَمہِ دۄہ چھُ گوٚمُت کیٛاہ تھانٮ۪تھ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سۭتۍ۔ دوٚیِم چیٖز، یِتھ کٔنٮ۪تھ عاشورہ مناونہٕ سۭتۍ لُکن فِکرِ توٚر مقصد امام حسین علیہ السلام کیٛاہ اوس، یِتھ کٔنۍ لُکن فِکرِ توٚر، أتھیو باقٕے چھِ ونان حضرت امام حسین علیہ السلام درٛاے یِتھَے کٔنٮ۪تھ۔ یِتھ کٔنۍ آز تہِ اَسہِ نِش واریاہ زیادٕ شخصیت چھِ، یِم چھِ نظرِ گژھان، یِم زَن امام حسین علیہ السلامَس پٮ۪ٹھ اونٛگجہِ تُلان چھِ۔ ولی لُکَن خٲطرٕ گوٚو عیان، لُکَن توٚر فِکرِ کہِ امام حسین علیہ السلام سُنٛد مقصد کیٛاہ اوس، اصلی مقصد کیٛاہ اوس امام حسین علیہ السلام سٕنٛدِ وۄتھنُک۔ یِتھَے کٔنٮ۪تھ اگر أسۍ ایام فاطمیہ مثلِ عاشورہ مَناوو، لُکَن تَرِ فِکرِ، اگر حضرت زہرا سلام اللہ علیہا اَتھ دروازَس برونٛہہ کَنٮ۪تھ آیہِ، اگر حضرت زہرا سلام اللہ علیہَن اَتھ دروازَس ڈوٚکھ دیُت، تمہِ ڈوٚکھ دِنُک، تمہِ بٕتھِ روزنُک اصلی مقصد کیٛاہ اوس؟ ترٛیٚیِم چیٖز یُس زَن اَسہِ فِکرِ تَران چھُ، یِتھ کٔنٮ۪تھ لُکو اَمہِ کربلا نِشَن، اَمہِ عاشورہ نِشَن درس روٚٹ، لُکھ گژھن ایام فاطمیہ نِشو تہِ درس رَٹٕنۍ۔ یعنی کیٛاہ؟ لُکو روٚٹ اَمہِ نِشَن وفا، کردار، رفتار، چلو چلن، خۄدایَس پٮ۪ٹھ مرنُک، یعنی خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ شہادتُک جذبہٕ روٚٹُکھ۔ یِتھَے کٔنۍ گژھِ ایام فاطمیہ خٲطرٕ لُکھ درس رَٹٕنۍ اَمہِ نِشَن کہِ اگر ژےٚ پننہِ اَمہِ ولایتِ امیر المؤمنین خٲطرٕ پنُن جان تہِ پیٚیہِ دیُن، ژٕ دِ پنُن جان، ولی ولایت کٔرۍزٮ۪ن نہٕ تنہا، ولایت ترٛٲوۍزٮ۪ن نہٕ تنہا۔